Jean-Pierre Cabot, zòt tout. Jòdi 24 janvyé 2023, twazyèm jou a lèson-la. É sa kè nou kay vwè jòdi-la, sé sé don-la é adorasyon-la. Sé don-la é adorasyon-la. É pasaj maké-la pou nou sa gadé an tèt, nou ka di nou: ki mannyè kè an ké pé rann Sényè-la tout sé byen-la sa kè i fè mwen la? An ka lévé ho koup a sali-la é an ka envoké non a Sényè-la. Sa kè an di kè an ké fè pou Sényè-la, an ké fè-y douvan tout pèp a-y. Psòm 116, vèsé 12 jis vèsé 14. Nou ka priyé Papa Bondyé. Papa, mèsi dè kontinyé kléré nou. San kout pwojèktè-la sa, nou pé pa byen vwè é donk nou pé pa konprann byen non plis. Kè chak mo rèsté an lèspri an nou, kè chak fraz rèsté an lèspri an nou, é kè sa i vé di rèsté sa i vé di. Mèsi anpil, Papa, an priyé-w an non a Gason a-w, sé sa menm. Bib-la pa ka ba nou enstriksyon pou swiv, pou rann omaj, pou rann onè a Bondyé. Mé i ka sanm sa kè omwens kat éléman dwèt èt twouvé la pou sé sèvis-la a adorasyon-la. Adan Nouvo Tèstaman, lis-la sa tini étid-la, prédikasyon-la, lapriyè-la, mizik-la, é sé dim-la é sé don-la. Twa fwa adan lanné, sé nonm-la é sé fanmi-la osi, sé nonm-la é sé fanmi Izrayèl-la, yo té dwèt tout vini douvan Sényè-la a Jérizalèm. É ou pa té ka vin douvan Sényè-la men a-w vid. Détéwonòm 16:16. Sa vé di kè adan èkspéryans a adorasyon-la, ou té dwèt mennen dim a-w é sé don a-w la osi. Sé té pou Pak-la, pou Pannkòt-la, é pou fèstivité a sé tant-la kè sé pitit a Bondyé-la té ka mennen dim a yo é sé don a yo la. Sa té rèd menm dè imajiné kè on moun té ka vini adan sé fèstivité-la sa èvè dé men a-y vid. Sa ki vé di kè pou Izrayèl, an tan-la sa, woumèt dim a yo é sé don a yo la, sé té on éléman ki santral adan èkspéryans a adorasyon-la. Adorasyon-la, vré adorasyon-la, sé pa jis èsprimé an pawòl, adan dé chanté é adan lapriyè, jan kè nou tini afèksyon pou sa kè Bondyé fè pou nou, mé sé osi manifèsté sa lè ou vwè ou ka mennen sé don a-w la adan kaz a Sényè-la. Yo, an tan-la sa, yo té ka mennen-y adan tanp-la. Nou, nou ka mennen-y adan légliz-la, jou a saba-la. É nou ka fè-y adan on aksyon dè adorasyon. Annou li konyé-la 1 Kwonik 16, vèsé 29, apré sa, nou ké li Psòm 96, vèsé 8 é 9, é on lòt pasaj adan Psòm, sé Psòm 116, vèsé 16 jis vèsé 18. É sa sé pasaj-la ka di nou la, ki mannyè kè pou nou viv yo adan èkspéryans a adorasyon an nou. Alòs nou kay li sé tèks-la. 1 Kwonik 16, vèsé 29 ka di nou: kè zòt glorifyé Létènèl pou non a-y. Mennen sé don-la é vini la ou vwè kè i la. Mèt zòt ajounou douvan Létènèl épi dé ònèman ki sakré. Psòm 96, vèsé 8 é 9 ka di nou: voyé glwa monté pou non a Létènèl. Mennen sé don-la é rantré pa douvan a légliz a-y. Mèt zòt ajounou douvan Létènèl épi dé ònèman ki sakré. Zòt tout ki ka rèsté sou latè-la, tranblé douvan a-y. É Psòm 116, vèsé 16 jis vèsé 18 ka di nou: O Étènèl, tann mwen, mwen ki ka palé ba-w, paskè an sé sèvitè a-w, sèvitè a-w, gason a sèvant a-w. Ou démaré sé zanma an la. An ké ofè-w dé sakrifis a aksyon dè gras, é an ké envoké non a Létènèl. Sa kè an di kè an ké fè pou Létènèl, an ké fè-y douvan tout pèp a-y. Antankè pitit a Bondyé, nou tini rèsponsabilité-la dè jéré zafè a-y si latè-la. Sé alafwa on lavantaj san pataj, on chans é on rèsponsabilité dè mennen sé don an nou la. Si Sényè-la ban nou dé timoun pou ba yo on édikasyon pou li, nou dwèt èt pawtajé jwa-la sa ki sé dè mennen sé dim-la é sé don-la pou lékòl a saba-la é adan adorasyon-la kè nou ka rann li. Adan dé ou twa téritwa, sé moun-la ka bay dim a yo an lign oben pa dòt mwayen. Kèlkanswa mannyè-la, mennen sé dim an nou la é sé don an nou la, ben sa ka fè pati dè èkspéryans a adorasyon-la èvè Bondyé. Èkspéryans an nou, èkspéryans an nou chak. É pou nou fini, mi dé kèsyon pou nou chak. Kijan kè ou ja viv sa, é an pé menm di kijan ou ka viv sa, mennen sé don a-w la é sé dim a-w la adan moman a sèvis a adorasyon-la pou Bondyé? An lèspri a-w, kijan ou yé, kijan ou ka santi-w? É ki mannyè lèfèt kè ou ka fè sa, sa ka aji si rèlasyon a-w èvè Bondyé? É an ka kwè kè lè yo ka di ka aji, sa vé di adan bon sans-la. Sé si sa ou kè nou ka bout pou jòdi-la, pou lèson-la a jòdi-la. Nou ka priyé Papa Bondyé. Papa Bondyé, mèsi, mèsi pou kout pwojèktè-la sa ki mennen nou alé adan on dimansyon, adan on wotè menm, pou fè nou konprann sa nou ka fè la a pa nenpòt ki biten. É kè fò nou fè-y adan on lèspri ki byen défini, on lèspri ki klè. É wi, nou pa ka rimèsyé yenki adan pawòl, adan chanté, adan lapriyè. Mé nou dwèt fè-y lè ou vwè nou ka mennen sé don an nou la adan kaz a-w. Sé on lajwa dè fè sa. A pa pon lapenn. Pé pa tini plas a lapenn adan sa. Sé lakontantman. Nou pé pa ka vin adoré men an nou vid, men an nou balan, ka balansé, i pa ni ayen adan-y. I pa ouvè pou lagé sa kè i mennen la. Wi, Papa, ou vé kè nou fè tou sa épi on kè ki kontan, kontan dè Bondyé-la kè nou ka sèvi la, kè kontan dè Bondyé-la kè ou sé pou nou, kontan dè Bondyé-la kè ou yé é ki enmé nou. É lè ou vwè nou ka aji konsa, nou ka démontré osi kè nou enmé-w. Mèsi anpil, Papa. Mwen priyé-w an non a Gason a-w. Sé sa menm.